Buonasera, Nella. Ciao, ciao. Come mai non ti abbiamo vista a Sanremo? Meio cusì, va là, che i se ciava anca lori. No. Un ano i te invita e quel'altro gnanca na telefonata. No, addirittura. Alora, che i se ciava. Ma ci ricordiamo in effetti che sei stata a diverse edizioni, insomma. Sì, Maria Signora. Dovremmo avere anche, sì, non so se c'è dalla regia qualche foto probabilmente che ti riguarda, Nella, vediamo. Ah, sì. Eccola qua. Ah, guarda. Ara qua, le do arancioni, la Fiorella e la Nella che fa quando sul red carpet. Ah, l'è stà un'emosion lì. Nella, me dise, ciao. Sì. Ara qua, con quela de Avatar, qua. No. Ah, no, i la definiva, par quela de Avatar. Me dise, ah, qua, con Carlo Conti. Con Febo Conti, con Febo Conti. No, Carlo Conti. Ah, Carlo Codega, non c'è più da parecchio, gran presentatore. Dopo vedemo. Ah, con Ciccio D'Alessio. Gigi D'Alessio, Gigi D'Alessio, ecco. Togo, l'è na sagoma sto qua, el podaria andar al poligono. È simpatico, veramente. Sì. Senti un po', Nella, ma insomma, l'hai seguito, l'hai guardato da casa o proprio non l'hai visto, eh? Pochetin l'ho vardà, ma no ghe tegnea mia drio, era masa longo. È un po'... Ma come fai a vardarli tuti fino a le 2 de note par 5 giorni? Mi me vien el maton. L'è come el kebab che magna Gino Cassonetto. In che senso? El vol meterghe rento masa roba. Ah, masa roba. Vero, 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 vero. E Tizio e Caio e Ibrakosovic. Ma parché t'è ciamà Ibrakosovic? Cosa c'éntrelo a Sanremo? Primo. Lo so, lo so. Secondo, poareti quei che era sentadi de drio de lu, che con tuto quel che i ga pagà no i ga visto. No. E i giali, e quel poro can de John Quavolta lì. Travolta. Che i ga fato far la figura de l'oco marin, poareti. Sì. Dopo che è il primo festival con le do sorele Paola e Chiavica. Chiara! Sì, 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 sì. E el colegamento con la piasa de fora, e quel con la nave. Masa, masa roba che no c'entra gnente. Dopo un po' me stufo. Concordo con te. Ci sarà stato qualcosa che ti è piaciuto, o no? Sì, sì, alora, beh, m'à comoso tanto el pianista. Sì, Allevi. Sì, Allevi, è vero, è stato uno dei pochi momenti. M'à comoso tanto. Certo. M'à fato vegner el morbin quel che bala, coso, Boie. Bolle, beh, no, Boie, Bolle. In italiano bolle, ma in dialeto l'è boie. Ah, boie. E come se 'l boie quel lì, era. El boie. Maria se 'l boie quel lì. Dopo me piase tanto i Ricchi e Poveri. Addirittura. Ah, sì. In forma ancora, eh. Bisogna che me fasa dar el numero a domandarghe dove i è ndà tor i vestiti, che bei. Sì. Ma la Brunetta. Sobri. Ma te ga visto che pearina che l'è? Sì. No l'è bona star ferma, la ga l'argento vivo indoso. Sì. È vero. Ara, l'ho catà do setimane fa da Cenigoma che so ndà a far el taliando par le ganase. Sì. Sì. E ela la seitava a saltar de qua e de là. Go dito: "Brunetta", go dito, "fermate! Maria Vergine, che te me fè vegner mal de testa." Sì. Pensa, la s'à moso parfin quando el dotor l'era drio farghe la puntura de botulino ripaso extravergine riserva oro ne le ganase. Proprio, e la s'à moso e no ghe l'à fato su la fronte? No! No! Solo che la gavea na fronte che la parea la pista de ateragio de Boscomantico. Alora l'à dovù farla anca ne le ganase e anca nei labri, insoma. T'è visto come l'era? Era, sì, la parea Scialpi co le tete, era. No! E anca la Ferilli la ga dato rento ben col coso, eh. Sì, parea che la gavese qua la riserva de le noselete come i criceti par le gate. Però erghene, era bela, dai, sì, l'è bela, bela dona, sì. Bela dona ancora. E invese sèto chi m'è piasù tanto, sì, sì, tanto, chi, chi? Tanto che la invidio, la invidio. Dime. La cosa, Cinquetti. La Cinquetti, la Gigliola. Che bela dona. Sì, adesso quella è veramente una bella donna, vero, semplice, vero, vero. Acqua, fagioli e sapone. Sì, ah, no, fagioli. Ela, varda, ela da Cenigoma, mi digo che no la ga gnanca mai parchegià vicin. Brava, no, è vero, veramente. È vero, è vero. Ma come fala a eser così bela sensa far gnente? Fala el bagno ne la piscina de Cocoon? Vedi? La grande eleganza. Mi invece, ara, par che gabia fato a pugni con Mike Tyson. Vabè, insoma, che i se ciava. E dopo sèto cosa no m'è piasuo? Eco, cosa, cosa? Che bisognava spendar 1000 franchi par votar. Ah. È vero. Ma parché gonti da darte anca i schei? Ma te sarè mia mato, era? Parché i ghe ne ciapa pochi quei de la SIP. Sì. Che dopo vien fora anca la polemica, che i dixe, certo, lì, quel lì, come se ciama, el Geo coso lì? Geolier. Che quei da le so parti, sì, i s'à magnà fora el coto e el cruo, era, par votar. Eh? È vero, è vero. I s'à impegnà i ori, era. I dixe che i ghe cavava i denti al nono par... Pur di votare. Par votar. I ga mandà, sì, ma, in malorsega el centralino. È vero. E invese i dovaria farla gratis come i fasea con coso Factor, o no? Sì. Cusì pol votar tuti. Con X Factor, sì, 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 è vero, è vero. Hai ragione, hai ragione. E invese no, che quei de la SIP i è là che i se spela le mani. Sì, sì. Eco. Un Grazie. baseto su la fronte, no quela de la Brunetta. No, no, no. In collaborazione con Autozai, Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno. Gruppo Kairos,